लागी री, रोटो देनी। का रे पीरिया, आखो दिन रोटा खावे ये काम ही करेगा, बना सही नी रियो तू। थारी स्कूल लागी री थो मालूम है, 15 दिन वई ग्या स्कूल लागता लागता। आखो दिन ही रबड़तो फरे गाम में। ए पीरिया की बाई, ए तैयार वई जा, आपा रूपली के हारे सालनो पड़ेगा बारिश। का? कई व्यो काओ? रूपली के वां सब ठीक तो है के? मारी सोरी कशी है? हऊ तो है वा के? ए, कई बताऊं ए, व्याई जी को फोन आयो थो के रूपली... ओ बापो, पीरिया का भाई जी, अरे पूरी बात को मो, मारे डबको पड़ियो पेट में। कई व्यो रूपली के? ए, व्याई जी को फोन आयो थो के रूपली घणी हारी बीमार वी री है ने, अणका बाई जीशा दोई याद करी थाए, जो थी मलवा आई जाओ। काओ रूपली का जीशा? रूपली ये कई व्यो? अबे तो चार दिन तो व्या जाया ने। सोरी यहाँ तो हऊ नरोगी थी ने। चार दिन में बीमार वई वहाँ जाइने। कई कई क्यो वेगा तेको? हऊ वऊ ने गारा वारा दी वेगा। जमाई ने मारियो वेगा वणे। अणीस बले मेली नी रियो तो मु रूपली ए। थारी वजह थी गई वा वणके हारे। ने आज वा बीमार वी ने जो भी व्यो नी, सब थारी गलती है। तू अड़ नी करती तो वणे मेलतो ही कोनी मु। जीशा, मो अणमें मकोड़ा को हाथ लागे। मकोड़ा की वजह थी ज वा बीमार वी वेगा। वणे कई न कई गारा वारा दी वेगा। ये जीजी के टेंशन वई गई वेगा दिमाग में। अणीस बले बीमार वई वा। का रे पीरिया, मकोड़ो कई वे? जियाजी नी खेवा? बाई, वणे तो मु कम ती कम 2 महीना वी गया है। जत्ती वणे मो सरकलो क्यो नी, जत्ती वणे मु जियाजी मानू ही कोनी। ना अतरो वई गयो है, जीजी बीमार वई गई ना, अबे तू की री के वणे जियाजी कूं मु? मारे जियाजी लागे ही कोनी ऊ। लो, आपी तो रूपली के हारे साला, सोरी मला, मारो तो जीव धक धक करियो, कणा कई व्यो वेगा सोरी के। सालो मली ने आवा। ए, मारी छोरी, थारी वजह से बीमार वी, तने अड़ कीदी। जीशा, कई थी नाना बारक ज्यूं रोई रिया है? मु नानो बारक की तरह रोई नी रियो है। मारो खून खोली रियो है। मकोड़ो मारा हामे आवे तो गर्दन दबाई दूं वणकी मु। मारी छोरी ये कणा कई कीधो वेगा वणा ने। मु पहले ही वणा पे विश्वास कोन तो। वे चार दन ती वणी सोरी के पासे लाग्या तका गए। मारी सोरी, ताने खराब कर दी वणकी जिंदगी डबल मेली ने। रूपली का जीशा, कई भी मन में वेम मत होसो। आपी जई रिया है मलवा। मलांगा तो मालूम पड़ेगा कि कणी वजह थी बीमार वी वा। वैसे गांव में नरे लोग बीमार वी रिया आपणे यहाँ भी। अबार तो बीमारियां साली ज री है। व्याई जी को फोन आयो तो वे की रा था के काले सोयाबीन काटवा गई थी वा, जो वो थकान की मारी बुखार आयो वणे। काओ, व्याई जी तो की रा था कि मु घर को काम कराऊँगा ने, मारे तो खेते मार नी ले जानो लाड़ी ए ने। अबे कई व्यो, दो दिन में वणे सोयाबीन काटवा मेल दियो। साल रिया आपी। यार, आज तो मु व्यान जी भी कूंवा। ये कहो, माँके वहाँ लेवा आया था तो अलग बात करो ने यहाँ अलग बात करो थी। ए, ये आगी नी ओड़ा की असली बात। सोरी काम करे री। हे, काती में ना सोयाबीन कटे री। मारी सोरी ए मने मारो खेत तक नहीं वतायो बार, अतरी बड़ी वीगी वा। कदी वणे यूं नहीं क्यो कि नानी, तू खेते जाइने यो काम कर ले। हैं? निंदा खोदा की टेम पे भी एक दो दिन मेली थी मैंने ना, उनके बाद ही मैंने घरे बुलाई ली। ने देखो तो, लाड़ी मली कोन ने काम कराणो शुरू कर दियो वणाने। देखूं वणाने जाइने। अरे जीशा, मारो खून खोली रो है। एलके तो मु भी हंडे सालूंगा। कई भी वो, मो बदलो लेनो है वणी मकोड़ा थी। का रे सोरा, बके बोल, बके। हाल यो ते नी व्यो है कि था जियाजी की वजह ती बीमार वी वा। हैं? बके बोल, नानो सिक तो ये खाड़ा अतरो मोटो ने मकोड़ो मकोड़ो करिये, जियाजी खेव नी। बाई, अबे मोती जियाजी नी खेवागा देख। अबे बात आगे बढ़ी चुकी है। अबे बीमारी को बदलो बीमारी, मकोड़ो भी बीमार वेगा अबे। बाई, कई भी वे, एलके जीजी के हारे मु भी सालूंगा थाके हंडे, मो बदलो लेनो है। का रे सोरा, बेशा कुण सरागा? बेशा सारो कुण लागा, तो पर पाणी कुण वतागा? सब साली पड़ोगा हमारा परगाम सो। वहां का जीमा कोई कई। जईरा मी मलवा, था जीशा ने दोई जावांगा मी। हाँ पीरिया, बेशा के सारो पाणी तो थोस करनो पड़ेगा। सबे थोड़ी जावा परगाम कई। नी, तू यही रुक, था बाई ने मी तो जईरा मलवा। अरे जीशा, मारो खून खोली रो है। थी ने मु दोई साला आपी मलवा जीजी ने, बाई रेवा दो यहाँ, या कर देवा सारो पाणी। का रे सोरा, तू जागा ने था जीशा जाओगा, जो थी दोई वहाँ हास बेला वणको घर वगाड़ नी जाओ सोरी को। नाना, हाल देखवा जईरा, मलवा जईरा है, लड़ाई करवा नी जईरा मी। जीजी कितरू बीमार वी, कई बले वी, यो सब देखवा जईरा मी, लड़ाई करवा थोड़ी जईरा कई। जदी रे जदी, लड़ाई की शादी साली पड़े माके हंडे। ए पीरिया, यदि रूपली के हारा वारा की गलती वेगा तो मुज काफी है रे। एकलो निपटी लूं मु, थारे आवा की जरूरत कोनी है। तू तो यहाँ रे, बेशा हमार, था बाई ने मी जईरा है। लो सालो थी, साला मोटर में बैठा। हाँ साला। दर्शकों, अगलो भाग घणो हारो आवावारो है। अणी चैनल ए आपती निवेदन है, लाइक ने सब्सक्राइब कर दीजो।